Ano tongtibangtiba rongnung tongtibangtiba ka asüngdangdi. Aser ibaji na voluntary retirement akir, CH College tenzükba mangdang indang ya metetner. CH College atalokba ya, ni ya oda tangda shi mamang teti ka dang lir. Kechiba sabangla ni akidang nungi inyaka aruba aser lia aruba nung kena kabo ni school ka college ka lapoker idakji inyaktsü ta sübaji ka tebilemba nung mali asü. PhD ama. Ni minyaktsü ta süba mapa aika ka taküm nungji ajangshi aruba aser ni aji takok agi dang temugo. Aser ibaji bilemdang dang ni ya ni masü Tsüngremi aniba. Ta sübaji ni ibaji shishia bilemer. Ni PhD akidang ani ano ibaji tera lepaodi na ya shidang ti arier mali asütsü akoka. Ta südang, ni odang kümlong nung aiben bilembaji, na ya shiba maji, ni ka research aser ni PhD, kechi asüyonga aser tang asüyonga, shitakba classroom nung ni ka student nung kechi ajangshi, aser ni koda bilemiba nungji ajemdaker, ka sasa, pushiteta, shiteta, taji pushia ogo. Taser, ni kecha kaketa balaka mazüng. Taser ka synopsis ji, ni bilemba kar zülu. Taser interview atema alu. Taser interview atema alu dangji, or ji aji agütsüogo interview ji. Iba mapang nung North East nungi Mizotsür ka dang liasü, hostel nungji, CIFL. Tang ibaji EFLU ta sür. Ta Mizotsür la jagi ni ngur külenji, na Nagaland nung ya na hao, interview agütsü na hao, na mangutsü ta kü dang ashi. Na select masütsü. Ta parnoki na MPhil akiang ta shitsü. Ta aji akisükang manu ta kü dang ajungshia de. Paji apa kisüngji azüng miaker, North East nungi dangji la kisüng liasü. Akisükang manu, aser idaki azüngbaji kangasa tongtibang ta jungkako. Ta saka kü mulungjang nung ni bilembaji, MPhil ji ni makitettsü, kechiba sa ni küm asem atema dang study leave angu. Taser ni MPhil ji aki nung ni atemaji amajok dang asütsü. Taser ni sarasadembaji, ni PhD angu nungbo azüngtsü, aji ta masü nungbo ni mipa dang otsüba dang. Ta kü mulungjang nung bilemer, ni tesayur ka dena ajuru, taser pa dang ashiaji. Iba tesayur ji ni MA azüngdang, onok tesayur asü de, Shillong nung. Ta saka ibaji apa CIFL nungsa inyaker saka kenken onok oshi indangbaji sayur saru. Ta meteteper liasüba pa dangji or, ni Nagaland nung ya, ni amaja, timtem yamaji asütsü, ni PhD ji mangu nungbo, ta ji dang na ya odang, yaritet nungbo yariang. Ta ji dang or shia toktsü naji. Taser arur ji interview ji, result ji ata nung, shimteter liasü de PhD nungji. Taser, idakji alir MPhil temer research aser tembo karbo meshim liasü de. Ta tangji aji bilemtetang na, kenkenbo dang sentsünaiter de. Parnok idakji zünger library nung mener, inyakera na pria mazünga, taji ano ken inyakshitsüla, taser makizük. Nibo kecha langka masü ji dang ser alu saka ni to PhD nung akizük. Taji iba la jagi oda Tsüngremer yariba, ta sübaji dang bilemteter aji. Aser ni PhD kodanga minyaktsü, ta bilemba ka, PhD ji lur inyak. Taser aji tanü Dr. Chubatola taji lir. Ta yamaji, CH College atemaji ni government service nung lir. Taser mokshong dong alidang talisa lanur rongnung kangasa sentsü asüngdoji, sentong balala talisa career guidance. Aser 1990s nungi ni lanurtem dang ashibaji, government mapa ya tebushi, ta süba do ashi tenzük. Aser tanasüng mapa ren lembang onsara lir, taji nenoki ibaji angu nungbo, metet nungbo, koda kangasa jangartemtsü, ta government mapa kisüng nungji asenok majungtsü. Aser ni idangji ni ashibaji, ni ya government service nung lir. Ni tanü ni metetba ya, idangji metet asü kala ni ya government service nung ya meyila. Ta saka ni ya joko tantsür. Aser government service toktsütsübaji menura. Taji nibo metoktsütettsü, saka nenobo yamaji chance lir do, sasa jembi aru. Ta yamaji jembi aru külenji, Zunheboto taki principal ai, aser idakji küm trok liasü. Küm trok alidangji, iba mapang nungji ni bilembaji, kenükabo ni iba jaga ya toktsütsü iba college ya. Taser kechi koma koda ka nung koda aotsü, taser yamaji küm ishika lirbo joko retirement atema renemtsü ta yamajang bilema liasü. Saka kenüka koda ser kechi nung agi mametet ta saka ni college taoisa züni motong nungji kü mulungjangi tebilemba ka arubaji, ni mapa ya toktsür private college ka tenzük nung koda, ta süba kaji arua di. Ta sür iba nungji koda sütsür memetet saka ni ashibaji government service nung alibaji asenok atema jangartemtsü, privilege aika lir, security lir, saka talenba aika lir. Kechiba sür government ozüngi kechi ashi bai saptu dang inyaktsü ashi asenoki tanga to memerangdangtettsü asüngdang ji. Ta sübai ni private college nung ali nungbo aji merangdangtettsü asüngdang ta aru. Aser ano kaji, ni bilema aodangji, ni idaki yamai inyaker küm ishika lir ni Kohimai aotsü, additional director akümtsü, additional director ji sür director tatsüka inyaker alutsü, ta sa bilema ao. Ta aji ta lidangji, ni ano, ni kü takok nung ta südi, ni kanga dang taküm nung yaribaji, aiben ni kü den tayin den sa metem. Ta aji ni college nung alidang nung yagi parnok den ta sentsübaji, shisatsüji angur aser parnok inyakyimji angur. Ta yamaji kasaji ni college nung alidanga aserbo ni principal asüdanga ni kü den senior tem to ajurur angur, parnok mapa to angur ta südang to, ni asenok yimya tensabaji kanga dang ni makizüktettsü sa, ni yabo meinyaktettsü ta ka bilema di. Kechiba süra ni ajak merasa yong atanga tetanga to na situation ji. Ta asenoki meyak nüba ta iben inyaktsü ta kümer, asenok to tashi to mali. Tokolak ka amajibo kanga dang tajunga mai, ta saka to asenoka tangar kübok kanga süngdong naji, ano asenok tema nungji aika lir, aser asenok temeket nung tutu turto aika lir. Ta südangji, ni atema kanga ta saka sütsü litsü, ni ya meyaktettsü litsü, ta ka ibaji ka bilemai. Ta ibala tebilemba ka na jangaji, ni odang government service ya toktsür, oda ni lanurtem dang ajungshiba aliba to ni wa metoktsü tetsa, ta süba to saka odang koda sür kaji, odang iba ya ni ya toktsür private institute ka lapok nung koda ta tebilemba ka nüka aru. Ta sür kecha tebilemba ternemshiba mali, ta saka ni kinungra tianu den lemsatep tanger, yamaji asü nung koda. Ta ji asü nung parnoki tamasabo kenyongi makoktsü. Asenok rongsen alia masü. Ta sür ternemshiba alia masü, ta sür tamakoktsü, koda sür inyaktettsü. Ta parnoki mezüngbo aru. Ta saka ji ta bilema lidangji ano, ta kendatsüka lir ano, talisa kenu moaba nungi. Ta süra bangla iba kaji inyaka aonung principal ka nüngdak. Ta ji koda asütsü, ta sünung ni nenok kidang support sür inyak nungbo ni mapa toktsütsü ta sa de. Ta sür principal ji ni aotsü. Ta sür iba nungjagi tenzüka de. Hau ni. Aji na government mapa nungji asüng ano temaba menden nungji jangratema amentsüba ka lia. Aji odang sacrifice tulu aji. Aser ni amanger item ajakji tarutsüla nübudu atema inyakba ka. Ta sünung iba ya tenzüka arur küm kü asütsü, aser küm pabi kaji tsüngda nungji ajangshi aruba, odang timtem aruba okrongba jenti alitsü, ano odang takok anguba temoatsü, item jani ajangshi aru alitsü. Ta sünung nai ibaji shidaktsüner. Timtem achurubajibo dang aika sa lir naji, kechiba süra ajungben dang tebilemba ka arur dang tenzükba, ta sür karibo ner ya kongoraba dang ato aja ta sür. Ta kechiba süra kenü ka zülu dang asü, ta sür mapang tatsüka süngdang nung college to tenzükba ta ji, ta ji kongoraba dang ano tesama ma ta ta shia, ta ashiba maji naji. Ta onok ali ya mezüng pushia li dang ashiba maji zülu dang asü. Ta sür ajakji tenzüka odangji aser tesem nung ya odang nisunga aika o mali, ta saka kenü kabusa iba jaka ya tongtibang ka akümtsü, ta iba nükla tangatetba nungji aruba ya. Ta ji lia aodangji joko Ariana mapaji bener wa ta lidangji apu chirep. Aser iba apu chirepba jagi kanga mejungi onok effect asü. Student na joko küm ka nabo malitsü asüng ta bilem. Kechiba süra oli aruli to tasak. Aser onoka rongsen na nübua kanga dang senrep ta südi iba nungji. Ta saka iba jangaji taküm nung tesamatsü sa achuru yonga asenoki Tsüngrem dang soter ali nungbo pai yaritsü ta sübaji. Aser iba jangaji talidang ano tasüichia. Ta sür iba timtem atentetba ajanga tanü ta shia libaji kena shisa ya mamang tetsüka saka iba jagi ano asenoka tashi tasen ka katsür ta südi. Ta onok ashi nungbo film aka yanglutsü sa lir, kechi koma sentsü koda sü ta apu chirepba mapang nungji, ta sür talisa Bailey Bridge ka yanglutetba ya. Iba ya odang sayati ya nung ta südi. Aser talisa asenok lenir wapong bendang kokba. Pai nangji Commissioner and Secretary Roads and Bridges lesü. Ta parnok the area ajanga ta serbo asenok ano engineer lima. Todang tangar aika lir saka metetepertem kar yaribaji iba laji dang bilemtetra ta aji atu ta shika nung aji küm anabuba shika nung atutet ta ser iba jagi tongzüka yari arogo. Ta ser aria na no yamaji ka arua li nung joko pandemic coronavirus ya aru. Ta yamaji oya lili chipetli ta sübaji lir. Ta aji ta saka taküm küm yat küm tera jungba mapang nung. Meimlaba odang asa dang mopung nung ya arua maya temoatsüji arubaji. Ta ser meimlai ka odang yangar tetao tetsüsa ki nura siyonga ta iba laji inyaktetbaji lir aser tangji telok balala den tayapsa ta inyaka aotsübaji. Ta ibaji odang timtem achurubaji a tululu, temoatsü achurubaji a tululu. Ta iba jagi ano talisa asenok tamang tali akanger ta sübaji ser. Ta Tsüngremi pa mulungba süra mangla asenoki meimlaba mokoktetba to Tsüngremi agütsütsü. Aser Tsüngremer mapang nung pai kechi moatsütsü lir kechi inyaktsü lir ibaji ataloktsü. Ta süba iba timla nungji aor adi. Ta sünung ya apu chirep ta sübaji. Aji odang iba apu tenüngba aser kiyong tenüngdo nai ashi nungbo ano nüburi ano tali rajima angatettsü aser idakji okronger tema ayaka alitsüji. Nai iba jaga tenüngji ashi nung koda. Aha, onok ya Naga United Village nung lir iba college ya. Taser iba apu chirepbaji Referral Hospital junction nungdo lir di. Aser ayongji Chati ayong, aser bo Pakla nodi. Ano kau ya CH ta süba tetezüba nüngjabaja. Nenem rasadaktsüner aser ano ta asenok college nung sayuba rongnung tongtibang subject, language a sayur ta ni angazükogo. Ta sünung ibaji odang foreign language balala sayu alitsü, English jibaji English medium nungaji asenoki aji amshir, saka ano tanga oshi kar sayu ali nunga itemji odang tongtibang ta süba nai kar shidaktsüner. CH ta sübaji cutting edge ta süba nungi abbreviation agizükba ta südi. Ta cutting edge tetezüji forefront. Talisa ibaji technology nung amshir. Ta yamaji onoka timlaba kaji iba college nung kui züngdir iba cutting edge mentality ji na. Dang tamalen ser, tejak len ser, yakbang ser kokteta otettsüba iba shisatsü nungji intetdaktsütsüba. Ta iba nungji tenüngji akiogo aji. Ta asenok oda züba züba dangji ta masü saka aoa otettsüsa ta iba jagi cutting edge ji tenüngji akiogo. Cutting edge college ta sünung aji CEC ta sür süngdong na ji. Ta ji student nem dang aiben ni ajungshia joko lepsha shiba o ka masübaji asenokji technology aser tanga nungjibo tangdangbo tangar kodanga memeneptsü. Ta ni ken tesayur ka tanga len nung ya lir ka tesayur interview nung aruba paji kanga dang jangra aru Nagaland-i, saka asenok yimya ya ngur pa tera tezü dang aru süper lir. Tesasa tsüji aja wode. Ta ser jembia ta sü dangji ni yamaji bilem ta saka yamaji lir, yamaji dang ser ta ser tang yamaji ta aika pa tetsükdaktsü timtemji shio. Ta sü dangji ni pa dang hao, Naga nunger ya ano tangar meneptsü küm noklang ka shi lir ja ta shi. Pai, mir jang ka lir ta lir. Tangar ya asenok dang aji aji ta ta lir nung. Ta tangar jangra asenok yaritsü aruba ja asenok to agi bilemba ama to asenok side nung ta ya magütsür asüngdong. Sincerity asüyonga, dedication asüyonga, meranga inyakbaji magütsür asüngdong. Ta sü nung to parnok to tejangraba to luraba asüngdong ji. Ta süra ji oda ni asa küm noklang ka agitsü alitsü ta shiba ta haoja ta shitsü züngda bilem nung pai memetet ya shitsü o, saka küm mir jang ka agitsü ta shia. Tangar ya asenok asoshi noklang mangdangji aji lir ta südi. Ta saka kodang cutting edge ta südi. Aji odang technology nungji asenok ya aji ta masütsü, masütettsü saka what we can do asenokji na cutting edge citizen asütsü. CEC, CH College, cutting edge college, cutting edge citizen. Taji nenok kong kechi nung aliyonga nenok tajungtiba agi nenok merangang. Aser iba college nungi arurtemji balaka ta lokti nungji nenoki sayutetang. Taji cutting edge citizen küma. Aji o inyaktettsü ta sa share no. Ta aji kaji na. Taser kaji, odang onok ya shibaji, C is for Christ. Taji odang ya Christian college. Ta tangji Buddhist ta kar arua züngdar, Hindu a lir, Muslim a lir. Saka kechi koda asüyonga ya Christian institute ta süba nungji odarji. So, CH, taji C ji Christ, taji ka. Taser oshi atema shibaji, joko nai tang nung yanga teta litsü, ni atema oshiji odang kanga dang tongtibangsa ajak nungji. Taser mezüng college indang vision and mission ta renemdanga mission ji pungu dang lir. Aser iba pungu nungji kaji Language Development Center ta sübaji, Documentation and Development Center ta sübaji ka asütsü, taji ka tetenzük nungi lir aji. Taser yamaji asenok English shia aser asenok tang aliba pei tetsü oshiji balalaji, takalakaji, tang asenok tangar denji koba asütsü atema tanga oshiji anungdaker. Taji ser tangji Japanese oshi bena arua lir. Ta ibaji kanga dang asenok lanurtemi Korean kanga dang jangrar, asübo economy nung kanga sa ya tobaji Chinese lir. Aser külen saiji Japanese ji lir, aji parnok tang asenok atema tapet asütsü atemaji. Taser bangla ajakjibo tangbo pushitettsü masü, benartsü masüji, koda koba asünung tajungba, taser kenu engineer Moaba pa college president lir. Ta onok jembiteper Japanese yamarang dini, taser Japanese ji tang Delhi nung Japan Foundation ta ser lir. Ta parnok denji jembiteper joko certificate course tenzüka lir. Ta iba joko certificate course a ta sübo jungao nungbo kena kabo ibaji odang college nunga, ano temaba university nunga introduce asütsü, sa benur tet nungbo ta nükla ji lir. Ta yamaji inyaka odangji, ano Japanese telok kasa aru sema lir taküm nungi. Parnokjibo term ka lir, nai ibaji SO ta ajar, sending organization. Ta parnokji Japan nung mapa inyaktsüba pur pushira de. Balala. Parnok Japan lima nungji tang ya lanurtem mali, parnok population down aser asüngdo. Taser parnokji mapa inyakerji angutsüji asaker. Tasüba jagi pushir di arua inyaktsüba nur aser odanga parnok asenok atemaji, asenok denji atayaba asütsüba nurji dana. Ta, tasüba jagi tenüngji sending organization or recruiting organization, recruits na. Ta parnoki aji odang nisungji balaka parnok jagi qualification ji abubushir na ji, iba telok ya dang ta. Ta saka shirnok tejangrar lir parnoki aji interview asütsü, company balala denji tayaba asütsü. Aser shimtet nungbo joko aji parnoki Japanese oshiji basics sayutsü, taser mapa inyaki yoktsü. Ta saka aji atema fee bo lir aji. Taser parnoki küm 3 atema yoktsü. Taser idakji küm 3 ji ser ano mi parnok arutsü ta ka program ka nungji arua lir. Ta parnoki Nagaland ya arutsüba atema koda ta bushidang C H College nung Japanese sayudar, tasübaji parnoki ngushi. Ta tangji college nungji parnok Japanese oshi sayurji telok ana denji tayapsa lir. Taser parnoki idaki aruagi joko talisa sending organization baji joko parnok independent organization ka saka college nungji office aser maparenji amenlokrudar. Ta sünung ya aji odang nai ashidangji ni angatetbaji tarutsü asen Naga lanurtem asoshi iba baja employment tajung ka asütsü ta bilemer, aser judang mangdang aliba tesayuba ka ta angazüker ta sünung, tang ne nang students tem jagia, iba nungji koba tashi ka, parnok tejangrabaji agütsür. Tang college nungji Japanese telokji ana lir asüngdoji. Ta sünung kaji certificate course. Ibajibo college-i bushia benaruba course naji. Ta saka ibaji ano tangar atema open sa lir. Ta telok ana tang tashi nunga kiogo, taji Kohima, Dimapur nung ya parnok nisung balala mapa inyaker tema siyonga balala kiogo aji. Taser iba nungji onok student ta ishika tensema. Ta parnokji meyoktetbaji odar. Taser student temji jangra yonga tangji pandemic mapang dagi junga bener marutetaji. Ta tang telok asembuba tema renemdar. Anabuba telokji parnokjibo sending organization bajibo ita 2 semkang arur lir. Ta parnoki aji odang North East ajak ya target ta sür di. Taji joko onoki asenok students baji dang bo merpranger. Taser iba denji külemi saka students temji parnok ka ishika aji joko recruit sür. Karbo joko passport renemdar. Onoka odang merangdangdi ta sür, September ta shinungjibo aotsü, ta yashi student ka joko parnok denji joko jembia, parnok denji line up sür aji passport atema sensüdar. Ta yamaji odang student nungja lir, ta saka onok students jibo, tangtang jibo, kangarabo aika o matoktsü. Kechiba süra parnok graduate asütsü atema renemdar. Saka repranga li nung, panga nung jagi aika tejangrabaji arudar di. Aser ita ka na tsüngda nung joko class iba telokji akiaoba lir. Ta asenok lanur asoshi, tejangra atema aji odang lenmang ta tajung ka. Ta bilemer aji. Hau ni, aji kanga tajung asütsü, aser odang asenok atema aji ano Tsüngremi maongka. Lenmang ka lapoktsüba, ta kata angateter aji. Tsüngremi ano odang iba mapar nung takok tajungtiba moajang ta aji asenok sarasadem südi. Kangasa pelar oya, na nungi aika dang angazükogo, saka ano tatem nung, na yodang radio angartem dang shinüba, mesüra bang odang tayongzükba olen kar lemsatepnüba lir bang, ibaji nai mapang agiang. Tebilemtsüji aroka o nungbo koba komanga meshika aika dang lir. Ta saka ajakji shisadanga aor tang ni ka bilembaji, asenok ya tashi maiba aser tamajung bushiba nung ya mapang kangarabo mendokli. Ta sür, kechiba süra asenoki aji amajung, aji amali yamaji ta asüdang to, aiben iba jagi asenok to, tashi toa maiter, ta sür tashi toa aremer. Taji tashi mai indang jembiba aser tamajung bushiba nung mapang kangarabo mendokli. Ta saka nisung shiai pei tangatetba tajungtiba nung, kijai, kechi junger ta bilemer ibaji inyaktsüla. Ta sür kodang asenoki aji meranga inyakdir, kija ajungba jagi lokti junga toktsü. Ta ibaji dang shinür a. Aya, aji oya, nai inyakba aser nai ajangshia aruba nungi, nai koba tayongzükba agütsür ibaji aji na. Aser aikati pei meinyaktet nungji tayongzükbaji magütsüteter, majungshiteter, saka nai inyaktetogo, aser sayutetogo, iba yongji nai iba tayongzükbaji agütsür, anungji tanü radio anga lir ajak iba nungji temoatsü angutsü ta amanger. Kanga dang pelar oya, Tsüngremi ne taküm aser wadang maneni moajangma. Kanga pelar.